हाँ भाई घनश्याम, ए काल ती आपणी वरात जागा आपणे, तो काल ती आणू है तने। हाँ हाँ, काल ती जानी है तो काले हवेरी है, तो तू आजे ज आई जाजे भले। हाँ हाँ ठीक है, चल आई जाजे। ओके ओके ओके। वरात तुझ में लाड़े की जाएगी वरात, ओहो, वरात तुझ में लाड़े की जाएगी वरात। बेना, छोटे छोटे भाइयों के बड़े भैया, आज बनेंगे किसी के सैया। राम जी की आई है सीता मैया, आज बनेंगे किसी के सैया। छोटे छोटे भाइयों के बड़े भैया, आज बनेंगे किसी के छैया। उड़ेंगे नट गुलाबी, मन्ने कोई टोको ना। आज मेरी यार की शादी, मन्ने कोई रोको ना। उड़ेंगे नट गुलाबी, मन्ने कोई टोको ना। ओ ड्राइवर, सेठ बा ने बुलाओ झट, बस बुकिंग करनी है माने। कई बात करनी, बस बुकिंग? अरे तू सेठ ने बुला रे थारी। ओ बा, बके बोलो, सेठ मूं अणी बस रो, ठीक है नी? थाने बुकिंग करनी है करो, नी तो जाओ यां ती। ते मारी बस बुकिंग करीन मारे पे कोई एहसान नी कर रहा हो ते, वात कर रा खाली माली न्यू ही। ए, मालूम है थारी बस है, ज्यादा मत बोल वसमे। मैं बासा नगेन ते अड़ती कई दूं तने। अतरो का माता लई रो इने बड़ी बात ने। बस है थारी गाम में, एकला री ज कोनी है, नरा री है। हाँ तो नरा री है नी, दूसरा री कर ले, जा, जाजे। बा, यो थानो नानो घणो बोल रो है वसमे। हाँ? चुप रे तू। तो सेठ बा, अपने बस बुकिंग करनी है, अपने नाना री वरात जागा। कणी गाम जागा? अरे सेठ बा, यो अपने जागा नी, उन्हेल। कतरी तारीख रे दन जागा? ओ सेठ बा, देखो ते नी, मे बा ती सही वात नी कर रहा हो। हाँ, आगा करीन कई लेवा ने बात कर रहा, मे बा आराम ती वात कर रहा थां ती। हैं? चलो माफी मांगो मे बा ती। ए नाना, तू घणो वसमे वसमे बोल रो है न, चुप वई जा, एक ज मेलूंगा लात री तो वई नी, 10 कदम जाइन दूर पड़ेगा। न्या ती लऊंगा दात रीत वही उनखेड़ी जाइन लादेगा तू। सोरा, तू चुप रे। अरे सेठ बा, ये तो नाना कई हमजे आ री। ये अपने बड़ा वात करांगा नी, अने वसमे कारत, अने वसमे बोलवा री कई जरूरत, मैं दोई वात कर रहा तो। हाँ सेठ बा, अपने उन्हेल जागा वरात 17 तारीख के दिन। 17 नी, 18। हाँ, हाँ सेठ बा, 18 तारीख के दिन जागा अपने वरात, तो अपने ने बस सईजी री। हवेरे जागा, हांजे जागा? अरे, मैं तो सोची रहा था, बढ़िया आराम ती राते सालांगा, तो पण नी यार, हवेरे जागा। पर वाह, हऊ ही हो, हवेरे जावे, मजा में थोड़ो तड़का में ठंड नी वाजे ती। हाँ, हाँ, चलो, 10,500। ओ सेठ बा, अरे, अरे, वरात तो उन्हेले जाई री हो, क्या दूर थोड़ी जाई री क्या अपने? कम कर लो यार। हाँ यो सेठ बा, कम कर लो, क्या लंका में नी जाई री वरात। हाँ, यूं ही फोगट। ए नाना, थारे अनी असी मेलूंगा मु, असी मेलूंगा, असी मेलूंगा, के नी तू 10 दन ती लादेगा कोनी था घररा ने। लाड़ो है नी, चुपचाप रे, नी थार जागा दूसरू कोई पनेगा। ए सोरा, बन जा तू, वसमे का मने हरम अवाड़ रो है तू। अरे हाँ यार, माजणा कोनी, काने इने एरी, काने सोरी दे दी इने यार। ओ बड़ी मुश्किल ती हगाई करी हो सेठ बा। अरे 10,500 नरा वई जागा, कम कर लो यो, कम कर लो। मारी दया देखो, मु गरीब आदमी, देख लो यार ते। ओ बा, थे के ये रोवा रोव कर रहा है। सालो, अपने नरी बसा मले, अपना कई कम मलेगा कई? घणी पड़ी हैगा पेट्रोल पंप पे बसा, वहां बात कर लांगा अपने। अरे मारा बाप, चुप रह जा। अरे यार, अबे मु बासा थानी इज्जत कर रो, नी तने सोरान तो मु कदी रो झापट री मेली नवाड़ देतो। पर थे वो यार बुजुर्ग आदमी, थानी इज्जत कर रो मु। अरे हाँ, यो ही सोरा तके मतलब नी है ना, जिंदगी जंडे वाला तो। तो अपने बता दो नी कतरा पैसा। अरे यार देखो, उन्हेल दूर भी घणू पड़े, पर 10,000 तो नी देवा थानती। चलो 8,500 में डन कर ला। देखो, देखो बासा, अबे कई बात मत करजो। ए डायरेक्ट 1,000 रुपया कम करया है, ने या बात किने कीजो मती, थाने गाम में किने, बस थानती कोई भी पूछे नी के 10,500 में करी है, 8,000 रू मत कीजो। हाँ, हो, बिल्कुल, बिल्कुल। आपणे 10,500 रू ज कांगा। आपणे कई करनु है के घाटो करीन? आपणे ओरकाण रा है, कम करी लानी, दूसरा थोड़ी है। मु तो कहूंगा जाइने सबने कि अणिये मारी बस खाली है नी 6,000 में करी। कई 6,000 में कई करी? कई नी, कई नी। ओ देखो, नाना ने हमजाड़जो यार, हैं, 10,500 रू ज के हो, नी तो फिर दूसरा कोई आगा ने वी कम करो और केगा, तो मारे घाटो जागा। अब देखो, थाने पहली 16 तारीख के दिन मारे कन बुकिंग नी थी, अणती करी ली नी तो कई। 18 तारीख है नी, ध्यान रखजो केवा में थोड़ो। हो, बिल्कुल, बिल्कुल। तो दर्शकों, अपने नाना, कई नाम थारू नाना? लिपण। तो अपने नाना लिपण री बस बुकिंग होगी है। कई बस? तो अपना सबने आणू है, पधारनू है, बस बुकिंग होगी है। बस वरात उन्हेल जागा, जिम्मा ने भी आणू है, 18 तारीख के दिन हवेरे। जय श्री राम।